Gadlot, chevreau. Èl gadlot èst dins l' pachi. Le chevreau est dans le pré. Gadrouye, femme sans ordre. C'è-st-ène gadrouye. C'est une femme sans ordre. Gadrouyâdje, travail mal fait. Mins qué gadrouyâdje ! Mais quel travail mal fait ! Galaf, glouton. Il èst galaf pou s'n-âdje. Il est glouton pour son âge. Galant, amoureux. Èle a co in noû galant. Elle a encore un nouvel amoureux. Galopia, galopin. In galopia, èç'n-èfant-la. Un galopin, cet enfant-là. Parèche, paraître. I va parèche bêrâte. Il va paraître bientôt. Parèt, paraît. L' èrvûe parèt èl mârdi. La revue paraît le mardi. Parèy, pareil. Il èst parèy qu'in-ôte. Il est pareil qu'un autre. Parèymint, réciproquement. Dji vos l' souwête parèymint. Je vous le souhaite réciproquement.